Kuki Inpi South West makaina eiho gamsung mong mong jo ding lampi kisu chu, tuni ka ga vel kit in lai Sajal kho tha chu lai. Ni bang kum khanin lampi siam hoi lai. I chan pha tam, ipi ti tam, na ti ji ven chi. Lampi hong amun jang jang no ma no. Aken lai pi lai em lo jang hiu hiu. Chi. Kuki Inpi South West makaina lampi na siam mo. Midang gam kijot ta lo ding. Chen khompi dang ho, pau dang ho gamsung jot lo a, eiho gamsung bou. Gon ding a lampi project ani nei uva, ina bol u chu chi. Tuni a. Pau ta bai tho. Ai, kichi kine. Lampi kilungto uva, i pan khom u le chom lo ka jot jing thei hung hi di. I kilungto lo uva, i pan khom thei lo u le vang, tema i jot thei kit lo diu le. Mi gamsung i jot uva, don le kai pi uva, lo le mi noi a i kun jing nom uva ahile, nangma kei a hin tin, ima gamsung jot na. Nom ta lam lha di, dei sau le. Kuki Inpi South West kithopi na thei chan chan a, kithopi uva le gang chalai jot jeng diu he. Lampi he. A hel behseh mun lai a um lo, ta he jang hiu hiu a. Nom tai lam lha diu. Chule, khulang tuai jot jing lai uva. Hiche lampi sanga ho. Pung 1 ho sa, be a nai lam ja lo dong na. Ha? Pung 1 ho a kinai lam ja lo dong na. Pung 1 a na ti. Nai lam ni dong, pung 1 a la na. 50 le, kilometer 55 le. Ha, he ding a chu, 18 chu. Khat lang kai a ho, tuai jot lang uva, hoi chi ai le Songpi lhun ding a he. Pung 2 50. Pung 3 a kitin a ta. 55 kilometer ahin. Hiche ho gamsung lampi a hiche uva hi a le, only 18 kilometer. So, hiche chu ting kai chan. Lungmong se lai lam lha thei diu lampi. Lampi mo mo ka cha chiu le. Kilometer hi 55 kiti. 55, 10 chu lang. A lampi jong nai jo ding. I gamsung jong jot ding nom uva hi a le, lungmong se lai gamsung jot ding. Phat jong save ding, thao jong save ding. I dei uva hi a le, Kuki Inpi South West toh gon hi nam ni pin tosot, jo chan uva tosot ding. Hiche video mangchan hung kit a ve.